दिक्ख मेरा देश डोगरा। दोस्तो, डुग्गर विरसा दा प्रयास ऐ कि सांस्कृतिक जां जेह्ड़े साढ़े तीज त्यहार न, ओह् बी अस थुआढ़े कन्नै सांझा करचै। अज्ज अस दिक्खा करने आं भई बच्छ दुआ दा त्यहार जेह्ड़ा ओह् मनाया जा करदा। साढ़े पूरे जम्मू सूबे दे अंदर जिन्ने बी ग्रांऽ न, नारां जेह्ड़ियां शैह्रें दियां, ग्रांऽ दियां, सब मिलियै ते बच्छ दुआ दी जेह्ड़ी पूजा करा करदे। और बच्छ दुआ दे बिच खास करियै मावां जेह्ड़ियां न, अपने पुत्तर दी लंबी आयु वास्तै व्रत रक्खियै ओह् कामना करदियां न कि साढ़ा वंश बधै। और वंश वृद्धि वास्तै एह् व्रत रक्खेआ जंदा। इत्थै जेह्ड़ियां नारां हून अस दिक्खा करने आं, बच्छ दुआ पूजा करदियां न, इंʼदे कन्नै गल्ल कत्थ करियै, खास करियै केह् म्हत्तव ऐ इस त्यहार दा, ओह् बी थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं। माता, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? बीना। माता, अज्ज जेह्ड़ा दिन तुस त्यहार मना करदे ओ, एह् केह् म्हत्तव ऐ एह्दा? अपने बच्चें दी होंदी ऐ। जी। पुत्तरें दी। पुत्तरें दी। हां। ते पूरा दिन जेह्ड़ा अस दिक्खने भई मावां बिना अन्न जल ग्रहण कीते दे ओह् व्रत रखदियां और पूजा दे बाद गै जेह्ड़ा जल ग्रहण करदियां न। पुत्तर दी लंबी आयु वास्तै जां वंश वृद्धि वास्तै, कैह्दे वास्तै व्रत होंदा? दोनें वास्तै होंदा। दोनें वास्तै होंदा। और केह्? पुत्तर वास्तै बी होंदा ते वंश बी बधै तां बी होंदा। इक चीज होर ऐ, एह् जेह्ड़ा तुस गीत बोलदे, मते सारे जेह्ड़ी नमीं पीढ़ी आवा दी, उʼनेंगी ओह् गीत दे बोल बी निं औंदे। क्या तुस साढ़े दर्शकें वास्तै ओह् बोल परतियै बोलगे, केह् बोलदे न? कट्टू आए, बच्छू आए। पर जेह्ड़ी नमीं आह्ली कट्टू बच्छियां आह्ली पीढ़ी आवा करदी, उʼनेंगी ते औना निं। अगर तुस उंʼदे वास्तै इक बोली सकदे ओ। इʼयै कट्टू आए, बच्छू आए, तेरो बच्छ दुआई। बच्छ दुआई। मावां दे पुत्तर आए, गौआं दे बच्छे आए, मेहियां दे कट्टे आए, घोड़ियां बछेरे आए, राजें दे घर राने आए। इक चीज होर ऐ, हून एह्दे बिच जेह्ड़े अस दिक्खा करने आं कि तुस कुछ अनाज दे दाने जेह्ड़े ओह् सेड़ियै ते ओह् जेह्ड़ी द्रुब्बे कन्नै करा करदे हे, केह् केह् अनाज, केह्ड़ा केह्ड़ा अनाज जेह्ड़ा ओह्दे बिच पाए दा होंदा? चने पाए दे। जी। ते मांह् दाने। और रुट्ट बगैरा बी? रुट्ट बी पाए दे। एह् रुट्ट जेह्ड़े तुसें इत्थै मनसियै ते फिर बाद च कुʼनें गी दिंदे ओ? कोई बच्चें च बंडदे ओ जां? बच्चें गी बंडी ओड़दे। बच्चें गी बंडदे। इक चीज होर ऐ, मां किन्ना तप करदी ऐ पुत्तर गी अपने लंबी आयु वास्तै और वंश वृद्धि वास्तै। क्या अज्जकल दे पुत्तर मावें दे हक्क दे बिच होंदे न जां लाड़ियें कन्नै गै जंदे न? एह् तुस रौह्न गै देओ। एह् गल्ल रौह्न गै देओ, पर मां ते अपना फर्ज नभा करदी ऐ। ओह् ते अपना फर्ज नभाना ही ऐ। जी। मावें ते नभाना गै, पर पुत्तर अज्जकल दे इक पराना खुआन होंदा हा। चलो। ठीक बी हैन बिच, ऐसी गल्ल निं ऐ। ठीक बी ऐ। पुत्तर गै लेई आए दे हून सानूं, ऐसी गल्ल निं ऐ। इक पराना खुआन हा, आखदे नोट भनाया ते गेआ, पुत्तर ब्याहेआ ते गेआ। अज्जकल नोट बी नकली ते पुत्तरें दा पता निं पुत्तर बी नकली न जां असली न, तां गै जेह्ड़ा मां प्यो दा लड़ छड्डियै ते बक्ख होंदे न। क्या जेह्ड़ा पुत्तर असली होग, ओह् छड्डदा मां प्यो दा खैड़ा? नेईं छड्डदा। पर नोट नकली न ते पुत्तर? असली। पुत्तर ते असली न, पर पुत्तर असली, ओह् सारे थोड़ी इक जैसे न, सारे निं इक जैसे हैन। कसूर कोह्दा ऐ मां, नूहें दा जां पुत्तरें दा जेह्ड़ा बक्ख चुल्हा बालदे न? नूंह् केह् करी सकदी ऐ जे पुत्तर अच्छे होन ते? पुत्तर अच्छे होन ते स्हेई गल्ल ऐ, पर अज्जकल पले पलाए दे खोहियै लेई जंदियां न। उसलै केह् मना च होंदा? होंदी ते ऐ, तकलीफ होंदी ऐ, ऐसी गल्ल निं ऐ, तकलीफ ते होंदी ऐ। जी। पर साढ़ा पुत्तर हाल्ली साढ़े कोल ऐ, साढ़ी बहू बी साढ़े कोल ऐ। जी, जी। तो बर्त मेरे ख्याल च हून पूरा अन्न जल गै रक्खेओ पूरी ध्याड़ी, ते अगले बारी तक्कर बी ठीक रौह्न, नेईं तां कोई पता निं जमाने गी अज्जकल केह् होआ करदा। बिल्कुल दोस्तो, एह् थे इक माता हुंदी गल्ल अस थुआढ़े कन्नै सांझी कीती। होर बी बड़ियां नारां न, उंʼदे कन्नै बी गल्ल कत्थ करने, उंʼदे मना दी गल्ल बी थुआढ़े तक्कर पजाने दा प्रयास करने। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? वंदना। वंदना जी, अज्ज इक होर वंदना च तुस लग्गे दे ओ, ओह् वंदना ऐ अज्ज बच्छदुआ माता दी जेह्ड़ी पूजा करा करदे ओ। उस पूजा अर्चना दे बिच किन्ना मना गी संतुष्ट मिलदी ऐ, किन्ना सकून मिलदा ऐ कि अपने बच्चें दी वंश वृद्धि वास्तै जां लंबी आयु वास्तै व्रत कीता जा? में तुहानू सना दी आं, मेरा पैह्ला व्रत ऐ एह्, मेरा पैह्ला मुड़ा होआ ऐ, ते मिगी कोई बर्डन निं ऐ। मिगी बड़ा अच्छा, ज़्यादा अच्छा लग्गा दा, मिगी बड़ा ज़्यादा अच्छा फील होआ दा कि में व्रत रक्खेआ। ते बड़ी अच्छी संस्कृति ऐ, मिगी किन्ना कुछ सिक्खने गी लब्भेआ। पैह्लें पता बी हैनी हा, ब्याह् दे पैह्लें में कदें, मतलब, दिक्खेआ, दिखदी ही मम्मी पापा गी, बट इन्ना ज़्यादा सीरियस निं लेआ। बट अज्ज दिक्खेआ, मतलब, बड़ा ज़्यादा अच्छा लग्गेआ कि साढ़े बच्चें ताईं अस इन्ना कुछ करने होन्ने। मतलब, मसूस होंदा कि साढ़े मां प्यो ने साढ़े ताईं केह् केह् कीते दा, ते अज्ज अस अपने बच्चें ताईं करा ने। एह् गल्ल तुसें स्हेई आखी कि अगर आने आह्ले टाइम पर बच्चे नेईं साढ़ी, मतलब, नेईं सानूं मन्नन, केह् चीज़ रियलाइज होंदी ऐ। ते उ'ऐ चीज़ ऐ कि अगर अस इस संस्कृति अपने बच्चें गी अच्छी तरह सखागे, आने आह्ले बच्चें अपने, ते बड़ा ज़्यादा अच्छा कल्चर ऐ कि बच्चे बी इसी अडॉप्ट करङन। ते सानूं एह् निं ऐ कि नेईं रक्खना व्रत, कि बड़ा बर्डन ऐ, केह् खागे। एह् ऐसी कोई चीज़ निं ऐ, रक्खी दिक्खो तुस, इक बारी फील करो, बड़ा ज़्यादा अच्छा फील होंदा ऐ अपने। इक चीज़ ऐ, अजकल इंटलैक्चुअल पीढ़ी आवा दी ऐ, बड़ी पढ़ी लिखी दी पीढ़ी ऐ, ओह् आखदे एह् सारे डकोसले न, एह् तीज त्यहार जेह्ड़े डकोसले बनाए दे। केईं ते अजकल ओह्, में दिक्खना कि जेह्ड़ा बड़ा बड्डा बर्त होंदा, ओह् होंदा थुआढ़ा करवा चौथ दा। केईं ते औरतां ओह् बी आखदियां भई एह् जेह्ड़ा बर्त ऐ, इ'यां गै नांऽ दा बनाए दा डकोसला ऐ। क्या इ'नें तीज त्यहारें गी ढकोसला मन्नना चाहिदा? नेईं नेईं, एह् बड़ा बिल्कुल गलत ऐ। जिन्नी मर्जी कोई बड्डी पोस्ट पर बी कोई वुमन होग, उसी बी एह् चीज़ अडाप्ट करनी पौनी, क्योंकि एह् साढ़े, मतलब गॉड गिफ्टेड ऐ सानूं अपने बच्चे ताईं। ते अगर सानूं करना पवै ते सानूं कोई बर्डन निं मसूस होना चाहिदा इस चीज़ च। में ते हैप्पीली, में बी इक टीचर आं, I am teacher, तो मिगी कोई ऐसा बर्डन निं लग्गा दा कि में व्रत रक्खेआ। मिगी बड़ा ही, अगर मिगी कोई आखे दो दिन होर रक्ख अपने बच्चे ताईं, कोई बर्डन, क्योंकि मां इन्नी कश्ट करियै अपने बच्चे गी पैदा करदी ऐ। हून अस जि'यां माता रानी मन्नने होन्ने आं, ते कैसी मन्नने होन्ने कि उ'नें सानूं इन्नी अच्छी जिंदगी दित्ती, ते बच्चे ताईं बी अस ओह्दे अच्छी जिंदगी देचै, ताईं अस ओह्दे वास्तै व्रत रक्खने होन्ने आं। ते सानूं कोई ऐसी, में ते अपने माडर्न, मतलब, यूथ गी इ'यो मैसेज दिन्नी आं कि इसी कोई बर्डन निं तुस लाओ। अगर इक बारी करियै दिक्खो एह् चीज़, तुहानू बड़ा ज़्यादा अच्छा फील होना। इक चीज़ होर ऐ खास, आखिरी में थुआढ़े कोला पुच्छना चाहना भई अज्ज इक ममता थुआढ़े अंदर जागी दी ऐ, हां जी। छोटा बच्चा, ओह्दी खुशी दे बिच व्रत रक्खा करदे ओ, हां जी। इक बच्चा मां ने थुआढ़े लड़ बी लाए दा। हां जी। क्या इक वक्त औंदा, जमाना अस दिक्खा करने आं, मते सारे जेह्ड़ियां औरतां न उस पले पलाए दे बच्चे गी लेइयै ते अलग चुल्हा बालदे न, पर उं'दे मां प्यो पर किन्नी बीतदी ऐ जेह्ड़ी हून तुस दर्द सैह्न करा करदे ओ। कल गी थुआढ़ा बच्चा थुआढ़े कन्नै ऐसा करै, जां तुस अपने इन-लाज दे कन्नै जेह्ड़ी सासू मां कोला अपना पुत्तर, उं'दा पले पलाए दा पुत्तर बक्ख करगे ओ, ते उल्लै केह् मना मसूस होग? में तुहानू एह् आखा दी आं, दिक्खो, गल्ल एह् ऐ कि अगर समझो कोई नूंह् बी आंदी, अगर तुस उसी अपनी कुड़ी आंगर रखदे ओ, ठीक ऐ, जि'यां सस्स सौह्रे, अगर तुस इक कुड़ी उ'नें मां प्यो आंगर मसूस करदी ऐ अपने, ते कदें घर च थुआढ़े एह् चीज़ कोई कन्फ्लिक्ट निं होग, कदें कोई ऐसी लड़ाई निं होग। कुड़ी गी चाहिदा कि उसी अपने मां प्यो आंगर ट्रीट करे, ते उ'नें चाहिदा कि उसी अपनी कुड़ी आंगर ट्रीट करे। बड्डी गल्ल उत्थै होंदी ऐ कि अगर मां कोई गलती करै, चंड धप्पा ला, बुरा निं लगदा, सस्स इक घराखी चाढ़ै ते उल्लै केह् होंदा बने? एह् में तुहानू अजकल दी यूथ ही, मतलब, इन्ना कि साढ़े, मतलब, इ'यां ब्लड गै साढ़ा इन्ना गर्म होई जंदा कि अजकल, मतलब, अस मसूस निं करदे। ओह् रियलाइजेशन खत्म होई गेदी ना, एह् कि'यां खत्म होई गेदी कि अस इस चीज़ें गी अस फील निं करदे, रियलाइज निं करदे इस चीज़ें गी। पर ओह् जेह्ड़ा गर्म जून खूना दी गल्ल करा दे, ओह् मां पर निं होंदा, भैनें भ्राएं पर निं होंदा, जिसलै दूए रिश्ते मिलदे उत्थै क्यों उबाल खंदा ऐ? ओह्दे वास्तै कोई एह् में तुहानू आक्खी सकदी, क्योंकि जेह्ड़ी मेरी फैमिली ऐ, ओह् मेरे कन्नै इ'यो जेहा कुसै ने कीता निं हाल तक। में जमाने दी गल्ल करां। टचवुड, मेरी फैमिली बड़ी ज़्यादा अच्छी ऐ। पर जमाने दी गल्ल ऐ। हां, जमाने दी गल्ल ऐ, क्योंकि अजकल यूथ चांह्दी कि अस सैपरेट रौह्चै, मतलब, इंडिविजुअल अपना रियलाइजेशन करदे कि अस ज़्यादा बैटर होई सकने, पर बैटर निं ऐ, क्योंकि इक फैमिली जेह्ड़ी ऐ बड्डें कन्नै गै चलदी ऐ, ते बड्डें दा साथ बड़ा जरूरी ऐ आने आह्ले टाइम च। बड्डी गल्ल ते इक्कलसोख आह्ली ऐ। बिल्कुल सच्च गला करदे न दोस्तो कि अज्जकल दी जेह्ड़ी पीढ़ी ऐ, खास करियै, ओह् इक्कलसोख ऐ, कल्ले रौह्ना चांह्दी ऐ। इस वजह कन्नै ओह् मां प्यो दे जि'नें तप कीते दे न, उं'दे कोला बी दूर होइयै ते ओह् बच्चें गी लेइयै बक्खी चली जंदे न। पर एह् बी साढ़ा इक हिस्सा हा, संस्कृति थुआढ़े कन्नै सांझा करने दा प्रयास करा करने आं। होर बी किश लोक न, अजें बच्छदुआ पूजा करदे न, उद्धर बी दिक्खने आं कौन कौन पूजा करा करदे न। बच्छदुआ दी पूजा बी अज्ज थुआढ़े कन्नै सांझा करने दा प्रयास। अज्ज अस सांझा करा करने आं, साढ़ा प्रयास ओह् विरासत, साढ़ी सांस्कृतिक, जेह्ड़ी मते सारे लोकें गी पता ऐ, इक दूए कोला सुनियै, पर बच्छदुआ दा व्रत ऐ। पर बच्छदुआ व्रत दी केह् कथा ऐ, इक माता ही खड़ोती दी ऐ, उं'दे कोला कथा बी थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं। माता, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? मेरा नांऽ विद्या। माता जी, केह् कथा ऐ इं'दी साढ़े दर्शकें लेई? कथा इ'यै ऐ भई कास्ती पूजदे हे, ते जिसलै उ'नें कास्ती पूजी ऐ सतयुग दे बिच, ओह् दोए सुहागी दुहागी, दोए दरानी जठानी हियां। उ'नें आखेआ भई जिसलै अस पूजन गे आं ते जेह्ड़ी घर उं'दी नूंह् ही, उ'नेंगी आखी, "साढ़े औंदे तुसें फलोहार बनाई ओड़ना।" ते अस न्हौन चली गे जी, हून अस न्हौन आए आं। इ'यां ओह् बी कास्ती रक्खी दी, उ'नें न्हौन आइयां। जेल्लै न्हौन आइयां ते बड़ा मता सारा कम्म दस्सी गेदियां हां। उ'नें केह् कीता, भई जेल्लै दिक्खेआ कम्म कुम्म, फटाफट उ'नें ब्हारी ब्हूरी फेरी ते जेह्ड़ा फलोहार हा, ओह् उप्पर दस्सी गेदी छिक्के टंगे दा, उ'नें थल्ले दा बच्छू लेआ ते ओह् बनाई ओड़ेआ। ते ओह् न्हा दियां हियां, ते जेल्लै ओह् न्हा दियां ते ओह् न्हौन गेई ऐ। ओह् थल्लै न्हाती, ओह् उप्पर न्हाती। उ'नें आखेआ भई एह् बाल ते सुन्ने दे साढ़ी लाड़ी दे न, एह् इन्ना कम्म दस्सी आए ते बड़ी इन्नी तौले न्हाई गेई एह्। उ'नें आखेआ भई अच्छा। उ'नें केह् कीता, ओह् बी न्हातियां ते चली गेइयां घरै। जि'यां हून अस बच्छदुआ पूजी, न्हातियां ते पानी लेता ते बच्छुए पर सुट्टन गेई, उ'नें बच्छू निं लब्भा। अहें माता, अहें बच्छू ते में बनाई ओड़ेआ। उ'नें आखेआ, "तूं बड़ा पाप कीता, में ते तुगी फलोहार दस्सी, तूं बच्छू बनाया।" में, मिगी इ'यै सोचा ते में इ'यै बनाया ते मूंह् सुच्चा रक्खे दा। उ'नें आखेआ, "तूं बड़ा पाप कीता।" एह् उ'नें उ'ऐ पूजा करदे, उ'नें आखेआ, "जै बचारी एह् कास्ती माता, असें कास्ती पूजी।" उ'ऐ भांडा चुक्कियै ते उ'नें जित्थै मल ही ओह्दे च दब्बी ओड़ेआ। जेल्लै मल च दब्बी ओड़ेआ ते उ'नें अर्ज कीती, "हे भगवान, असें सतयुग च पूजी ऐ ते जे अगर एह्दे च बच्छू निकलियै चुंगन पेई जा ते तुगी कलयुग दे बिच कास दुआ करियै पूजङन।" जी। ओह् पूजा करदियां रेहियां बचारियां। जेल्लै करदियां ते तरकालां पेइयां, जेल्लै 4 बजे, ते डंगर बाह्र गेदे, ओह् आई गे। आइयै ते गौ अपने खुंडे दे उप्पर जेल्लै ओह् रम्हाई ते बच्छू, जेह्ड़ा ओह् ढेर हा जेह्ड़ा परे होई गेआ ते बच्छू बिच निकलियै उसी चुंगन पेई गेआ। उ'नें आखेआ, "जै बचारिये कास्ती माता, असें कास्ती पूजी ते कलयुग दे बिच दुआ करियै पूजङन ते सारें सुख शांति देआं।" ते जि'यां अस चलांदे आए आं रीत, भई बच्छदुआ पूजनी ऐ, इ'यां अगले बी सारे बच्छदुआ पूजदे आ। बिल्कुल सच गला करदे न दोस्तो कि जेह्ड़ा गौ वंश ऐ, हां। ओह्दी हत्या दे बाद च कास्ती दे व्रत दे बिच जेह्ड़ा उं'दा पूजन दा उ'नें फल मिलेआ, फल मिलेआ। म्हत्तव मिलेआ, उस फल कन्नै ओह् बच्छू दोबारा जिंदा होआ, जिंदा होआ। और अपनी मां कोल जिसलै दुद्ध चुंगन गेआ ते उत्थूं दा आशीर्वाद दे तौर पर ओह् ममता कन्नै भरोचे दा ओह् त्यहार बनेआ, तां जे अज्ज जेह्ड़ियां माता न ओह् अपने पुत्तर दी लंबी आयु और वंश वृद्धि वास्तै एह् व्रत रखदियां। एह् व्रत। अज्ज व्रत दी कथा जेह्ड़ी अस थुआढ़े कन्नै सांझा कीती दोस्तो, एह्दे कन्नै गै अज्ज दी कड़ी, अज्ज दा अंक इत्थै गै संपन्न करने दी अस थुआढ़े कोला आज्ञा चाह्न्ने आं। हां, इस इ'यै ले जिन्ने होर बी कोई तीज त्यहार होङन, अस थुआढ़े कन्नै सांझा करने दा प्रयास करदे रौह्गे।